ନମସ୍କାର ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ତ ଆଜି ଫେର୍ ଥରେ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକରି ଆସିଯାଇଛେଁ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଭୋଟ କାର୍ଡ ଡାଉନଲୋଡ କର୍ମା, ତ ଆପଣମାନକେ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାମି। ତ ଯେନ୍ ମାନକେ ବି ରିଚାର୍ଜର ରିଟେଲର ଆଇଡି ୟା ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟର ଆଇଡି ଦରକାର ଅଛେ ବେଲେ ମୋର୍ନୁ ନେଇ ପାରବେ। ରିଟେଲର ଆଇଡି ବିଲକୁଲ ଫ୍ରିରେ ମିଲବା, ଆଉ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟର ଆଇଡି ଓନ୍ଲି 500 ଟଙ୍କାରେ ମିଲବା। ଯେନ୍ ମାନେ ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ମୋର୍ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବରରେ ମତେ ମେସେଜ କରୁନ୍, ସେମାନକେ ମୁଇଁ ଫ୍ରିରେ ରିଟେଲର ଆଇଡି ଦେଇ ପାରମି। ତ ଚାଲ, ଭିଡ଼ିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର୍ ଆଗରୁ ମୋର୍ ଟେକ୍ ଆରଏସ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍ ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ତ ଚାଲ, ଏଛେନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ପହେଲା ଆମେ ଇନେ ସର୍ଚ୍ଚ କର୍ମା voter.eci.gov.in/login ରେ। ଯେତେବେଲେ ସର୍ଚ୍ଚ କର୍ମା, ଇ ପେଜଟା ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ହେଲା। ଇ ପେଜଟା ଯେତେବେଲେ ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ପହେଲାରେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ମାଗିଛେ, ୟା ଭୋଟର ଆଇଡି ନମ୍ବର ଦେମା, ଆର୍ ତଲେ ପାସୱାର୍ଡ। ଇ ଆଇଡି ପାସୱାର୍ଡ କେନ୍ତା କରି ମିଲବା, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣମାନକେ କହେମି। ତ ଫିଲହାଲ ଏଛେନ୍ ଚାଲ ଲଗଇନ କରୁଁ। ଆଇଡି ପାସୱାର୍ଡ ଦେଇକରି ଲଗଇନ କର୍ମା, ତାପରେ ଇନେ କ୍ୟାପଚା ଦେମା। କ୍ୟାପଚା ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଓଟିପିରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଓଟିପିଟେ ଯିବା ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରକେ, ଯେନ୍ଟା ଇନେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ଅଛେ। ସେ ଓଟିପିକେ ଆମେ ଇନେ ଫିଲ୍ କର୍ମା ଆଉ ଭେରିଫାଏରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ଯେତେବେଲେ ଭେରିଫାଏରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା, ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଡ୍ୟାସବୋର୍ଡଟେ ଆସିଗଲା, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଇପିକ୍ ଡାଉନଲୋଡ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଆମେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ଇନେ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା, ଦେଖୁନ୍, ହେଲା, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍‌ରେ ଇନେ ଅଛେ, ଫର୍ମ ବୋଲିକରି ଅଛେ ଗୁଟେ, ହେଲା, ତଲେ ଅଛେ। ଫର୍ମସରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଇନେ ଫର୍ମ 80 ଲେଖା ହେଇଛେ। ଇନେ ଆମେ ଭୋଟ କାର୍ଡର କରେକ୍ସନ କରି ପାର୍ମା, ଯେନ୍ତା କି ନାଁ ଚେଞ୍ଜ, ଫଟୋ ଚେଞ୍ଜ, ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଆଡ୍ କରି ପାର୍ମା, ଇମେଲ ଆଇଡି ଆଡ୍ କରି ପାର୍ମା। ଇନେ ସବୁ ଫର୍ମ 80 ଫର୍ମରେ ଆମେ କରି ପାର୍ମା। ତ ଆମେ ଏଛେନ୍ କାଣା କର୍ମା? ଭୋଟର ଆଇଡି ଡାଉନଲୋଡ କର୍ମା। ଦେଖୁନ୍, ଇ ଡାଉନଲୋଡ ଇପିକ୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ଆମର୍ ଭୋଟର ନମ୍ବରଟା ଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଭୋଟର ଆଇଡିଟା ଦେଇଦେମା। ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଲେକ୍ଟ କର୍ମା। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଓଡ଼ିଶା ଦେଇଦେମା ଷ୍ଟେଟ୍। ତାପରେ ସର୍ଚ୍ଚରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ଯେତେବେଲେ ସର୍ଚ୍ଚରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଇନେ ତାର୍ ଡିଟେଲ ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ଭୋଟର କାର୍ଡର ଯେନ୍ ଡିଟେଲଟା ପଲେଇ ଆସ୍ବା, କାର୍ ନାଁରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲା। ପଲେଇ ଆସ୍ଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଲାଷ୍ଟ ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଛେ ଚାର୍ଟା, ହେଲା। ଇ ନମ୍ବରକେ ଗୁଟେ ଓଟିପିଟେ ଯିବା। ସେଣ୍ଡ ଓଟିପି କଲେ ଗୁଟେ ସେ ନମ୍ବରକେ ଓଟିପି ଯିବା, ଇନେ ଫିଲ୍ କର୍ମା। ଇନେ ଓଟିପି ଫିଲ୍ କର୍ମା ଆର୍ ଭେରିଫାଏରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା ବେଲେ, ଦେଖୁନ୍, ଓଟିପି ପହେଲା ଫିଲ୍ କରିଦଉଁ, ଭେରିଫାଏରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେନା। ଦେଖୁନ୍, ଇଆଡ଼େ ଡାଉନଲୋଡ ଇପିକ୍ ବୋଲିକରି ଗୁଟେ ଆଇଛେ। ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଭୋଟର କାର୍ଡ ଡାଉନଲୋଡ ହେଇଗଲା। ହେଇଗଲା ପରେ ଇଟାକେ ଓପନ କର୍ମା। ଓପନ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ନୂଆ ଭୋଟର କାର୍ଡଟା ଆସିଯାଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇ ଟାଇପ୍‌ରେ ଡାଉନଲୋଡ ହେଇଯିବା। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍ ଆଉ ସେୟାର କରୁନ୍। ଜୟ ହିନ୍ଦ, ଜୟ ଭାରତ।